कुर्विन रोजी उटि कियना सिलेते चिलुम पीसी खराब आंतांग, दाने साधन कीसेर मावा मंदुन सुदुड़ कियना सिलेते मंदु रोप्पो अपवित्रता वेल्ले आंता। चोकोटनोर बच्चोर चोकोटना गोष्टी वेहतेक तेरी बोरे नम्मुर। अदे बूड़ी कीवाल, खराब कीवाल, बच्चोर लबाड़ वेहतेक तेरी ओन नमंतेर। अदेन साटिन बतलो खराब कीवाल मंदु रोप्पो मनंतोर, चोकोटनोर वरोरके मनंतोर। ईमानदारते मनवाल बद्दे मनी तोड़दु मुने खरल वड़कंतोर। लबाड़ वड़कवाल मा मुने गोड़िते मा पजे मावा चाड़ी वेहंतेर। ई तुर्कुने इद समाज नमंता। लबाड़ वड़कवाल मावा मुन्ने गोड़िते मा पजे मावा चाड़ी वेहंतेर। ई तुर्कुने इद समाज नमंता। मीवा गोष्टिनगा दम इर्सी वड़काट, गोष्टिंग आयो। पंटांग येते बेरसंतांग, ऊसते आयो। पंटांग येते बेरसंतांग, ऊसते आयो। आपत्ति मत्तस्के आसरा आयवल गुन नीगा सिल्वक सोत्तेके नन नीवोर दोस्तना इंजेर वेहमा। केइदातेके वित्ता, सिलेते ताका, ताकले केइदावेक सोत्तेके बेंगसेरे सो, अचोरे बती उंदी जागा आने मेलिवके मनमा। दुसरूर धात मंदना इनवाल, ओर्ता आरसा सूडवाल रंड उंदिये, इव रंड माकुन खराब कीवलिके।